ঠিক আছে না? 200 টিয়া? 50 টিয়া? 15 টিয়া? দে। আচ্ছা, আচ্ছা, ঠিক আছে, তোঁয়ার লাই বলে কেটে রেখে দে। আঁই দিন না তোঁয়ারে। বইয়ো এক্কানা। কি হাইবা? ফুচকা না চটপটি? আর কি কি আছে হন না। এডে আর কি ভাই? ওয়া, কি আছে এডে, ফুচকা চটপটি না আর কিছু নাই? ভেলপুরি আছে, ফুচকা আছে, চটপটি আছে। কাকু, আঁরে তাইলে উগ্গো ফুচকা দন। আচ্ছা, ফুচকা অথবা চটপটি যেহন এক্কান হাইবো। এহন হতা অইল দে, এইভাবে আর হত ঘুরি ঘুরিয়েরে, হতন ফুচকার দোয়ানত, হতন চটপটির দোয়ানত, হতন এডে মেলাত, হতন সি বিচত, এন গরি গরিয়েরে আর হত থাইকতাম? চলো না, আঁরা যাইয়েরে বিয়া গরি ফেলাই গই। বিয়া? বিয়া গইত্তাম, বিয়া গইজ্জুম তো, কিন্তু বছরখানিক এক্কানা অপেক্ষা গরো না। মাত্র আঁই ব্যবসা বাণিজ্য ধইজ্জি দে না, সময় ন দিবা না? আরো বছরখানিক? হুনো, আঁরার প্রেম যত গভীর অইবো, তত মজা অইবো। শর্টকাটে বিয়া গইল্লে হনো মজা নাই। এই গভীর অইতে তো থাই ন পারির আর। হুনো, আর হনো টাইম দিয়া ন যাইবো। চলো, আঁরা বিয়া গরি ফেলাই। আর নইলে আঁর ঘরত বেশি জ্বালা। এই শুনো, তোঁয়ার ঘরে চাপ দের ঠিক আছে, তুঁই আঁরে ন চাইপ্পো। তুঁই যদি আঁরে চাপো, আঁর ব্যবসা বাণিজ্য বেগ্গিন নষ্ট অই যাইবো, তাইলে আঁরা ফরে চিন্তা ভাবনা আর কি গইজ্জুম? উল্টা উল্টা হতা ন হইয়ো আর কিছু। বিয়ার হতা হইলে মতে তোঁয়াত্তে চাপ লাগে, বিয়ার হতা হইলে মতে তোঁয়াত্তে চাপ লাগে। এইল্লা ঘুরাঘুরি গরি ঢং ঢং গরো দে চাপ ন লাগে? আরে, চাপ কিল্লাই লাগতো? আঁরা ঘুরির, আনন্দ গরির, সময় হাডাইর। আনন্দ গইত্তে গইত্তে, সময় হাডাইতে হাডাইতে আবার বুড়া অই যাইর গই। আচ্ছা, আচ্ছা, মাথা গরম ন গইজ্জো তো। এক্কানা ফুচকা হাই, আস্তে আস্তে হতা হই, কেন? ও, ফুচকা হাই। ও, আঁরারে ফুচকা উগ্গো দন না। দাঁড়াও, দাঁড়াও। তুঁই এইল্লা গরম অই গেলে সংসার গরিত জন্য চাঁরা হয় না। তোঁয়াত্তু তো সংসার গরিবার মন মানসিকতা নাই। প্রেম গরির দে বহুত বছর। তোর শখ হন্নান অপূরণ রাইক্কি, চা হ তো। কি শখ পূরণ গইজ্জন দে? সামান্য উগ্গা 17 প্রো ম্যাক্স চাই দে, দিয়ুম দিয়ুম হইতা লাইগ্গন। আজিয়া না হালিয়া ঘুরাইতা লাইগ্গন। হারন ইয়ান আঁই উইনতাম চাইর, ডাইরেক্ট হন আন বড় গই। তুই এগিন কি হইতে লাইগ্গস? সামান্য উগ্গো আইফোনর লাই তুই আঁরে মুখ গরি হালা গরি রাইক্কস দে? না, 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 ইয়ান আঁত্তু ভালা ন লাগের। আইফোন আঁই যে হনো প্রকারে ব্যবস্থা গরি ফেলাইয়ুম হালিয়া। ওই আঁরে আর ন বুঝাইয়ন, বুইজ্জন না? অনর এগিন আঁই আর জ্ঞান উইনতাম ন চাইর। দিলে দিবান, ন দিলে ডাইরেক্ট মানা গরি দিবান। আচ্ছা, হন জাগাত বেড়াইতে যাইবি, ইয়ান হ। আঁই হন জাগাত বেড়াইতে ন যাইয়ুম অনর লগে। কিয়া? আইফোন দিয়ুম তো। আরে, তুই অইলি দে আঁর একমাত্র ভালোবাসা। এই তো একমাত্র ভালোবাসা, তো জিনিস পূরণ গরি ন পারো। এই জীবনত তুই ছাড়া আঁর আর কেউ নাই। তোরে আইফোনও দিয়ুম, আর বেড়াইতে নিয়ুম। আচ্ছা, বান্দরবান, রাঙামাটি, খাগড়াছড়ি, হন জাগাত যাইবি? কক্সবাজার? না, না, আঁর জীবনত ইয়াত যাইয়ুম, থাইল্যান্ড যাইয়ুম। দার্জিলিং গেলে কেন অয়? হ্যাঁ? আশা দিতা লাইগ্গো নে? হাঁসা হাঁসা বাসা বান্ধিবা নে? অয়, হালিয়া টিকিট হাডি ফরু যাইয়ুম গই। আচ্ছা, বাদ দও, হালিয়া না ফরু টিকিট থাক তো। এহন কিছু হাইয়ুম, চলো চাইনিজ হাইয়ুম আঁরা। চলো, আমার পেটে না অনেক খিদা লাগি গেইয়ে। আরে, হনো সমস্যা নাই, তুঁই যতক্ষণ মনে চায় ততক্ষণ হাইবা, টিয়া সমস্যা নাই। আচ্ছা, চলো আগে, বেশি ফেটর ফেটর গরো। ভাবি, চাই তাড়াতাড়ি হানা দ, ভুক লাইগ্গে বেশি। হানা? হানা হত্তুন? হানা হত্তুন মানে? এত হতা আঁই ন বুঝি, আঁরে যেত্তুন পারো এত্তুন ভাত দন, আঁর বেশি ভুক লাইগ্গে। 1 কেজি চইল আইন্নে দে তোঁয়ার ভাইয়ে আজিয়া 4 দিন। হনো হবর নাই। ভাত যা আছে তা তোঁয়ার ভাইয়ে হাইয়েরে হডে গিয়ে। এহন আর কি রাইন্দুম আঁই, কি হাবাইয়ুম? আঁত্তুন হনো কিছু হাবাইবার নাই। আঁই এত হতা ন বুঝি, ভাত হত্তুন আনি দিবান দন। হত্তুন আনি দিবান দন মানে? ইয়ান কি আঁর বরর ঘর নিকি? যা, হন ইক্যাত্তু তুই আনিয়েরে, উধার গরি আনিয়েরে, রাঁধিয়েরে দিয়ুম। তুঁই দিবা নে ন দিবা ন জানি। ভাত চাই চাই। ভাত হতা তুই তোর ভাইয়েরে হ গই, আঁরে ন হইয়েরে। আঁই আঁর ভাইয়েরে হইয়ুম, আঁই অনরে হইর দে। অনে হত্তু দিবান, ন হত্তু দিবান, অনে জানন। আঁরে ভাত দিবান, শেষ। আশ্চর্য ব্যাপার, আঁই কি হডে ভাত চুরি গরি আনি দিয়ুম নাকি? হ্যাঁ? তোর ভাই বাজার ন গরে, সাজার ন গরে। ভাত দিবান না, রাজি দেখো। কর্ণফুলীর সাম্পানওয়ালা আর মন হারিল। কি গান মাঝি হুনাইল আরে, কি বাঁশি মাঝি বাজাইল। কর্ণফুলীর সাম্পানওয়ালা আর মন হরি নিল। তুই কি এইল্লা সব সময় এইল্লা সাম্পানওয়ালা মন হাড়ি লইয়ে, এই আরেকজন আর এক্কান হাড়ি লইয়ে, এইল্লা গরি গরি জীবন চালাইবি না? জীবনত তো তুই আঁল্লাই কিছু গরি ন পারিলি, এক্কান হাম গরিত পারিবি? কি হাম? কর্ণফুলী নদীয়ান ইক্যা ফাতাইশ্যা গরি আনি দিত পারিবি নে? আঁই ফারত বইয়েরে গান গাইতাম। হনো ব্যাপার নয়। আঁর আদরর জামাই হর, হতা হইয়ে ইয়ান আঁই ন রাইক্কুম নে? আমার জামাইটা এমনি ছিল না, আঁর বেস্ট। ইয়ান, ইয়ান এতদিন ন বুঝস দে, এতাল্লাই বলি আঁই মনত দুঃখান থাকি গিয়ে। বেডা রে বেডা, হ্যাঁ, আঁরে গুন্ডা ফাডানি দাহাদ্দে রে। ঘরর মইধ্যে মোর চইল নাই, বাজার নাই, তেল নাই, ফিঁয়াজ নাই। আজিন্না হাইলে বেইন্নার চিন্তা, বেইন্না হাইলে দুইজ্জার চিন্তা। তুই এডে আইয়েরে সুন্দর গরিয়েরে কর্ণফুলী গান গর, আবার কর্ণফুলী, তোরে এক্কা মারা দিয়ুম এডে। নুন, মরিচ, তেল, ফিঁয়াজ, মসল্লা, ইনর কি দরহার? এই, ইনর কি দরহার হইদ্দে? সুন্দর গরি ফানি ভাত দি কেঁচা মরিচ এক্কান থাইলে অর। ফানি ভাত হাবি, গরমর মাঝে শরীল ঠান্ডা থাইবো। আঁই শুধু আঁই না, ইন আঁই হাইয়ুম। তোর বইন উগ্গা আছে, ইবা হাইতো চায় না ন চায় ইয়ান ন চাবি নে? হনে ইবারে হাবাবি? ইবারে হবি দে ফানি ভাত হাবি, গ্যাস্ট্রিক ন অইবো, গ্যাস্ট্রিক মুক্ত জীবন গরিত ফারিবি তুই। তো তুই কি গ্যাস্ট্রিকর অষুধ না, নাকি গ্যাস্ট্রিকর ডাক্তার? আরে, আঁই তো অক্কল রোগর অষুধ। তোত্তু মাথা ঘুরানি আইলেও আঁই অষুধ দাহাই দি। গাত জ্বর উডিলেও বাসক ফাতা দাহাই দি। তোর ফুইন্না উগ্গা আছে দে ঘরর মইধ্যে, এনে হাঁসানি, ইবাত্তু ফাদানি, ইবাত্তু কুঁয়ানি, ইবাত্তু বাতর বেথা, ইবাত্তু মাথা বেথা, ইবাল্লাই তো হাইল্লে এক্কান ফার্মেসি দিয়া ফরিবো ঘরত। আর বৃদ্ধাশ্রমত যাইতো, মোর উগ্গা এডে যাইয়েরে থক গই। এদিন ঝামেলা আঁই অইতাম। এদিন ঝামেলা আঁই অইতাম ন ফাইজ্জুম। তোর ফুরে বৃদ্ধাশ্রমত তুই যাইতো হ গই। আঁই যাইতো হইলে তো আঁর হইবো দে বাইফুত হারাফ ন হইবো। তুই যাইয়েরে, এই, ওরে গিয়ত গই ক্যা? তোর মারানি ঝি মারানি, যাইলে যাগই। আঁই ঘরত যাইতাম ন। দুয়া ভাত আনিস। দেহন্নি, বউগা হডে গেইল গই। হইলাম দে ওরে আঁরে দুয়া ভাত দিছো না? আঁরে দুয়া ভাত ন দি হডে গেইয়ে গই। এনা আঁই হডে তোয়াইতাম? উফ, এত জ্বালা, এত সমস্যা, এত অত্যাচার, আঁর তো আর সইয্য নর। এডে বইয়েরে মন হারাফ গরিলে কিছু নইবো, কিছু এক্কান রাঁধিয়েরে উনারে হাবা ফরিবো। এই, ফুরা ফাড়া ফাড়া ট ট ট ট গরদ্দে, ঘরর ভিতরে তো কিছু ন রাঁধস। আঁই হত্তু রাইন্দুম বাজি, তোঁয়ার ফোয়ায়ে এক্কান আনিলে 10কান ন আনে, আঁর দুষ দি লাভ কি? মারে, আঁর ফোয়া 10 হাইল্লা হাইল্লা, আঁর ফোয়ায়ে তো এক্কান আনে 10কান ন আনে। ওরে আনি আনি গিলাই গিলাই দে ন না, তো হঅস কি? এত্ত শরীর ইয়ান কেংগরি গইজ্জস দে? ইয়া, তোঁয়ার বাইফুতে কি হইয়ে জাননে? কি হইয়ে দে? হইয়ে দে তোঁয়ারে বৃদ্ধাশ্রমত দিয়াইবেল্লাই। ও, আঁর বাইফুতে হইয়ে দে, ইন বেক তুই গরস দে, তুই ফুসলাই ফাসলাই আঁর বাইফুতরে হইয়ে দে আঁরে বৃদ্ধাশ্রমত দিয়াইবেল্লাই। আঁই যে তোঁয়ার বাইফুতরে ফুসলাই ফাসলাইয়ুম, এই সময় কি আঁর আছে, নাকি তোঁয়ার বাইফুতত্তু আছে? তোঁয়ার বাইফুতে এই যে বেইন্না বাইরয়, ঘরর মধ্যে 3টা বাজিলে ঢুকে দে। তোঁয়ার বাইফুতরে আঁই হডে ফাই দে ফুসলাইবেল্লাই? এই, আঁর বাইফুতে জীবনত তো হইতো ন। বিয়ার আগে তো হনদিন ন নি। তে আঁরে বৃদ্ধাশ্রমত দিয়াই বেল্লাই। তো বিয়ার ফরে যাইয়েরে ফুনো গই যাইয়েরে, হ্যাঁ? তুঁই সব সময় আঁর লগে চ্যাং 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 গরো, যেন কি এবরা আঁই যে যত সর্বনাশের মূল। ও মা রে মা, আবার ফুলও দিয়ে, ও মা ফুল লাগে, আবার ট ট গরের, হ্যাঁ? এই বেডি, আঁই আঁর বাইফুতরে ফুছার গইজ্জুম, আঁর বাইফুতে জীবনত তো ইল্লা হতা ন হইবো, হ্যাঁ? আঁরে শিকার দে বেডি, টং টং টং। হ্যালো। হ্যাঁ? এ বাবু। হ্যাঁ? ও, তুই ভাই। আচ্ছা, রাখ রাখ, কেন খারাপ? আঁই হতা। বাবু, তোরে তো দেই মনে হয়। কিল্লাই আঁরে, কিল্লাই তোয়র দে? ওই, আচ্ছা, ওই ফারজানারে দেইক্কস না ভাই? ফারজানা, হন ফারজানা ইবা? আঁরো ফচিম ফাড়ার ফারজানা রে। আচ্ছা, আঁরো বাড়ির ঢাগর ইবা ফারজানা? আলী আহমদর মাইয়া। ধুর, ইতির হবর লইবার সময় আছে না আঁত্তে? আঁই নিজে প্রোগ্রাম গরি কুল ন ফাই। আজ কোনো তো ন ফারির। কে, কে ভাই তুই? আঁরে এক্কা হবর হঅস না। আজিয়া হালিয়ার ভিতরে দেইক্কস না? ধুর বাজি, ইতির হবর হত্তু লইয়ুম আঁই, আঁর নিজর হবর নিজে লইত ন ফারির। আঁই মনে হয় যে প্রোগ্রাম গইত্তে গইত্তে ফল অই যাইরগই আঁই। আঁই ইতির হবর লইতাম না? আচ্ছা, তুই তোর প্রোগ্রাম লই ব্যস্ত। হ্যাঁ? আঁই আঁর ফারজানারে ন দেখি আঁর মনান অস্থির অস্থির ভাব। ভাই, খোঁজখবর ফাইলে আঁরে এক্কানা খবর দিস, বুঝছস না? তোর খোঁজখবর তুই ল, আঁই টিঁয়ার খোঁজখবর লই, আঁই টিঁয়া হামাইত ফাইল্লে আঁর লাভ। তোর মতো বেকার মরে গা ফারজানা, প্রোগ্রাম করতে না, বুঝছো না? আচ্ছা। ধুর। তুই তোর ব্যবসা লই অ না, ফারজানারে ফাইয়ুম দে ওরে। মারে মা, ইক্কা তো কেওরে ন দেকির। মনেতে রইল মনের জ্বালা, নিশি ফুহাইলা বন্ধু আনাই আসিল, গগনে উঠিল বেলা। মনেতে রইল মনের জ্বালা। নিশি ফুহাইলা বন্ধু নাই আসিল, মনেতে রইল মনের জ্বালা। ইবা হন? তুই হন? আঁই টেম্পু না। টেম্পু না? এরে কাপড় রইস। উড়া, তোরে গাছর ছামার মাঝে তোরে বালা গরি দেখা ন যায়। তোরে রইদত আবার এক্কানা পিয়ারা লাভলি, টিয়ারা লাভলি ডলি। এক্কানা সুন্দর মিক্কা আছে না, তুই তো ছামাত থাকিলে তো তোরে দেখা ন যায়। তুই তো হতাই ন যাই আছস, হ্যাঁ? তুই এডে বই য়েরে মনর দুঃখে বনত ঝাঁপ দিস, ফাং গরি গাঙ্গা গর, আঁই তো কিছু ন বুঝিলাম। মনর শান্তি নাই দে ভাই, মনর শান্তি নাই দে, যার ঘরর শান্তি নাই, ইতে দুনিয়াইত হন মিক্কা শান্তি নাই। কিয়র শান্তি গরো দে তুই, তুই নোয়া বিয়া গল্লি দিন অইনে? বিয়া গইজ্জি আমি চিন্নার ঝিইবারে। আঁই মনে গইজ্জিলাম দে আমি চিন্না তো বালা মানুষ, ইবাও বালা অইবো, কিন্তু না। হারামজাদিরে 24 ঘন্টা আঁর গোস্ত হাইয়ে ফান। এনে কাঁই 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 গরাত তা দে। এক্কু ইবার যন্ত্রণায়। আঁত্তু উগ্গা ফু আছিল, আঁর বাফর বইন ফু। আঁর ফুরে ফইজ্জন্ত আঁই বৃদ্ধাশ্রমত ফাটাই দিয়নর লাই বাইধ্য অইয়ি। কি হঅস? মাইয়াফোয়া এত সুন্দর সুন্দর, মনও সুন্দর ন অইবো না? না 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 ভাই, হতা ন হইস। তুই মনে গরস দে উঅদ্দি শান্তি, উঅদ্দি সুন্দর অইলে ভিতরে সুন্দর অইবো? না, কিছু মানুষ আছে দে উঅদ্দি দেইতে সুন্দর, চাম সুন্দর। কিন্তু ভিতরে তেলইনে হালি না। আবার আর কিছু মানুষ আছে দে ভাই, উঅদ্দি যেইল্লা হালা, ভিতরে ইয়াত্তু আরো বেশি হালা। ইয়া কি গইত্তি হদ্দে? মনে হয় তো আরেগ্গা বিয়া গইত্তাম। কি? আরেগ্গা বিয়া গইল্লে মনে হয় আঁত্তু শান্তি ফিরি ফাই। আহা, কি বিয়া গরো বাবা, আজিয়া উগ্গা গইজ্জস যে ইবা লইয়েরে শান্তি থাই ন ফারর, আরেগ্গা গইল্লে শান্তি ফাবি না তুই? একমাত্র ইবাই ভাই, আঁর অশান্তির মূল। মাইনষে হঅ দে ন ফুনো, যার ঘরত চৌকাঠ ঠিক নাই, ইতার হন শান্তি নাই। এ মারানি ঝি মারানি ইবা, ইবারে যদি আঁই হনমিক্কা চাইয়েরে গেলে, মনে গর, আহাইয়া খাড়া গইজ্জে মানে। হন ছাব ন দে। আঁর মনে হঅ ইবারে ছাড়ি দি, তিন তালাক দি 3 বছর মুদার গইজ্জে। আর যদি বিয়া গরি আঁই, দরকার অইলে, হন নিজর বিয়া গইল্লে তো শান্তি থাইবো। ইয়া, ভুল ন গরিস, ভুল ন গরিস। বিয়া যা গইজ্জস, গইজ্জস, একবার গর, দুইবার গর, চাইরবার গর, ই মাইনষে কি হইবো? বিয়া একবার গরে দে মাইনষে। বুইজ্জস না? যাইয়েরে সহি সালামতে চলগই, নিজরে আগে শুধরাগই। আঁই তোরে হইর, তুই ভুল ন গরিস, ভুল গরিবি। নিজরে কি শুধরাইয়ুম? ইয়া ভুল লাগের দে, ভুল লাগের দে, আঁত্তে ঘরত যাইতো মনে ন হর উড়া। বেডি ইবার মুখ চা ফরিবো দে। এই জ্বালানি। ওহ, হডে ফাই। ও, আরে, বদ্দা না? বদ্দা, আসসালামু আলাইকুম। ওয়ালাইকুম আসসালাম। বদ্দা। হ্যাঁ। ভাই। বদ্দা, অনরে এক্কান হতা হইতাম। হতা ফরে হইস, এক্কান গরি কেলা হাই ল না। বদ্দা, কেলা ফরে। আঁর জরুরি হতা বদ্দা। হ্যাঁ। তুই এলাকার বড় ভাই, মুরুব্বি। কেনে যে তোরে হই। আচ্ছা বদ্দা, ফারজানারে দেইক্কো না বদ্দা? ফারজানারে কিল্লাই তোয়র দে হইদ্দি? ফারজানারে কিল্লাই, কিছু মনে ন গইজ্জন বদ্দা। ফারজানার লগে আঁর লগে দীর্ঘদিন সম্পর্ক আছিল। সামনে বিয়া শাদি অইবার হতা। ফারজানারে আঁই তোয়াই দে বদ্দা। হত্তুন ভাবি? এই তো এক সপ্তা অইয়্যে দে ফারজানার বিয়া অইয়্যে দে নে, বড় উগ্গা ব্যবসায়ীর লগে বিয়া অইয়্যে দে। ফারজানার বিয়া অই গিয়্যই? বড় উগ্গা ব্যবসায়ীর লগে? অ। বদ্দা, আঁই তো ফারজানারে মন প্রাণ উজাড় গরি ভালোবাসি। আঁই তারে তোয়াই ন পাইদ্দে, তোয়াইর দে। বদ্দা, এহন আঁই কী গইজ্জুম বদ্দা? তুই আর কী নিবি? ফারজানারে যেহন তুই বিয়া গরি ন ফারস, আর উগ্গা চাই চিতে ভালা নাকি মাইয়াফুয়া বিয়া গরি ফেলা গই। বদ্দা, আঁই হনোদিন ফারজানারে ভুলি থাইত ফাইত্তাম ন, বদ্দা। তইলে তো তোরত্তে দেবদাস অন ছাড়া আর হনো উফায় নাই। ওই আঁরার বরফইরত যাইয়েরে এক খানদি বরকি বাবি, হোনা মাইল্লি টান দিবি, হোনা মাইল্লি টান দিবি। 12 বছর আন্তাজ বরকি বাগই যাইয়েরে দে। বদ্দা, আঁই উগ্গা সিনেমা দেইক্কিলাম হয়েকদিন আগে। আইয়ুব মাহমুদ ফরিচালিত চাটগাঁইয়া দেবদাস। কিন্তু আঁই এই দেবদাস অইতাম ন চাই বদ্দা। এ থিয়া, থিয়া, হড়ে যর দি? যিক্কা মনে হয় ইক্কা যাইদ্দে রে বাজি। আগে আঁর হতার উত্তর দি যাবি দি। তুই যিক্কা মনে হয় ইক্কা যাই ন ফারিবি। কিয়া? কিয়া মানে? তুই তোর বউরে কী হইয়্যে যে? বাজি, আঁর বউরে কী হই ন হই, তোঁয়ারে হইত্যে না? আঁরা হত ডইল্লা হতা হই, হত ডইল্লা হরচ অর হতাবার্তা হই। তোর বউরে হইয়্যে দে বলে আঁরে বৃদ্ধাশ্রমত দিবাল্লাই? তই তোঁয়ারে বৃদ্ধাশ্রমত না হড়ে, দুবাই শঅর ফাঠাইতে হইতাম নাকি? আবু আল্লাহ। আঁই এতদিন কিয়াল্লাই গইল্লাম দে? আঁই তোল্লাই বুলি, আঁর জামাই সংসার বেয়াগ এরি চলি আইস্যি। একমাত্র তোরে মানুষ গরিবার ফরে, তোর মা মরি যাইবার ফরে, আঁর বদ্দা হাঁদি হাঁদি অইতো। আঁই যদি এহন উগ্গা বিয়া গইত্তো যাই, আঁর ফোয়ারে সৎ মা মারিবো। যত্ন গইত্তো ন, বা লেহা গরাইতো ন। এ হারণে আঁই তোল্লাই বুলি, আঁর জামাই সংসার অত চিন্তা ন গরি আঁই চলি আইস্যি। তোরে মানুষ গইজ্জি, অল্প বড় অইবার ফরত্তুন তোর বাফে মরি গিয়্যে। তোর বাফে মরি যাইবার ফরত্তুন তোরে এত্তর গরি, ফালি ফুষি বড় গরি বিয়া উগ্গা গরাইলাম। ও মা, বিয়ার আগে তুই কী সুন্দর আঁর আঁচল ধরি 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 থাইকতি। ইয়ে বিয়া অই যাইবার ফরে আঁরে তুই বৃদ্ধাশ্রমত ফাডাই দিতে বই থাইকতি যে। বাজি, এদিন ঘ্যান ঘ্যান ইনে অসহ্য কি, আঁত্তুন ঘর দুয়ার শান্তি ন লার, দুনিয়াদারি শান্তি ন লার। ঠিক আছে, তুঁই আঁরে থাইক্কো, আঁর মা মরি গিয়্যে, বাফ মরি গিয়্যে। তবে বাজি হতা অইল দে, স্বার্থ ছাড়া এ দুনিয়াত কিছু নয়, বুইজ্জো? তোঁয়ারও আঁর ঘরত থাকনর হনো এক্কান স্বার্থ আছে, এ হারণে তুঁই থাইক্কো অইবো। আর নইলে তুঁই তোঁয়ার জীবন নষ্ট গইত্তা? ফুনো বাজি, তোঁয়াল্লাই বুলি আঁর ঘরর মাঝে ফ্রচুর ঝামেলা অর। আঁরা বউ জামাই শান্তিত নাই। তুঁই দুঃখ গরিয়েরে বৃদ্ধাশ্রমত যগই। এডে তোঁয়াত্তুন ভালা ভালা ডঁর মাইনষর বউ অক্কলে এডে বৃদ্ধাশ্রমত থাকে দে। অ ফুত, আজিয়া যদি নিজর ফুয়া অইতি, তুই জীবনত হইত ন ফাইত্তি বৃদ্ধাশ্রমত যাইবার লাই। এত হষ্ট গরি ফালিয়্যি নে, আজিয়া তোর মুখত্তুন হতা ইবা ফুনিবার লাই না? অ ফুত, তোরা আঁরে বাইর গরি দিলে বৃদ্ধাশ্রমত, আঁই তোরে ছাড়া কেন গরি থাইক্কুম, তোর লাই তো, তোরে ছাড়া তো আঁই থাইত ন ফাইজ্জুম, অ ফুত। আঁরে ন দেইলে থাইত ন ফারিবা দে? অ। ঠিক আছে। যাইবার সমত ও ঘরর মাঝে আঁর ফটো এক্কান আছে দে, এত্তোর, ইয়ান লই যাইবা। আঁর হতা মনত ফইল্লে ফটো ইয়ান চাইবা, ফটো ইয়ান চুমা দিবা। বাজি, এত হতা আঁত্তুন টোটালি ফুইনতে মনে ন হদ্দে। এক হতায় তোঁয়ারে আঁত্তুন টোটালি সইজ্জো ন অদ্দে, বাজি, আঁর মাথা হাই ন ফেলাইয়ো চাই, যগই। আল্লাহ সইজ্জো গইত্তো ন। এ্যাঁ? ঠাডা ফরিবো তোর বউর গারদি, তোর বউ ধ্বংস অই যাইবো। ঠাডা হঁত্তে ফরিবো তো বাজি, ঠাডা ফইল্লে তো অন্তত আঁই বাঁচি যাইতাম গই। ফরক, ফরি ইতি মরি যক, সংসার দেবি দে তো বাইরে যাইবো গই, তারফরে তোরে আঁই গজব দিতাম ন। ঠিক আছে। তুই সুখী অইতি ন, আমার ফুয়া গোলাম, এসা গোলাম। গজব ন দিবা অয়, দোয়া গইজ্জো। না, আল্লাহ দোয়া গইজ্জো। আমার ফুয়া দিওয়ানা, এ্যাঁ? আঁই যিবা নিঃশ্বাস ফেলাইয়ুম, জ্বলি যাবি গই, জ্বলি শেষ অই যাবি গই। তোঁয়ার নিঃশ্বাস ইবা গরম যে, ডায়াবেটিস আছে যে, এতল্লাই বুলি। আচ্ছা, হইর দে। বাইরঅ তুই। বাইরি তো আর এরি হড়ে যাইতি? হড়ে? হাঁট। ডাইরেক্ট যাবি দে। আমির হোসেইন্নারে দে। আমির হোসেইন্নারে যাইয়েরে হবি দে, আঁই হালিয়া শনিবার দিন ইয়া যাইয়্যুম, হাজি অফিসত যাইয়্যুম। কিল্লাই? হাজি অফিসত যাইয়েরে তোরে সুন্দর গরি তিন্না তালাক দিয়্যুম। তিন্না তালাক দি। তালাক দে। উন্দি আট রাস্তার মাথাত যাইয়েরে 2 মন দুধ দিয়েরে গোসল গইজ্জুম, মারানির ঝি মারানি। 2 মন নয়, 80 মন দুধ দি গোসল গইল্লে তুই হনো ফাক অতি ন, তুই যে নাফাকর নাফাক। তোরে তালাক দিলে আঁর মাথাত্তুন ফাফর বোঝা লামিবো, বুইজ্জস? তুই অইলি দে ফাফর ফাআর। তোরে তালাক দি আঁই তিন চিল্লা তবলিগত যাইয়্যুম। তুই আঁরে একটা তালাক দিত না। তোর ভাত ইন আঁত্তে হাইতো মনে ন হর। আঁজিন্না এক ডইল্লা, বেইন্না এক ডইল্লা, দুঁইজ্জা এক ডইল্লা, তোর ফেরে না, হনো গম মানুষ থাইকতো নয়। আমির হোসেইন্নার জীবনান তো নষ্ট গইজ্জস দে। এ মানুষ ইবার জীবনান নষ্ট গইজ্জস দে, কী গরি হইতাম না? তোর মত উগ্গা ফাফি মাইয়াফোয়া জন্ম দিয়েরে ইতে সারা জীবন একবারে ব্যর্থ। তুই সারা জীবন সংসার গর যা, আল্লাহ, দোষ দর দে আমির হোসেইন্না। ইং গইল্লেও আমির হোসেইন্না দোষী, ইং গইল্লেও আমির হোসেইন্না দোষী। তুই হনো বেশ দুই আমি ফুয়া মাথা আছে জোড়া। আমির হোসেইন্নারে কেন বিয়াল বলে তুই ফাইয়্যস যে, আঁই তোর নন বেড়াও বেড়ি ন ফাই। হত্তোর বিয়াদব মাইয়াফোয়া চাইয়্যস না? বাফর নাম্মান ধর তো ধর, সুন্দর গরি ধরি ন ফারস? হ্যাঁ, মোহাম্মদ আমির হোসেন, হইলে তো অন্তত ভদ্রতার মইধ্যে থাকে। ও হালো থাকি, সান্ডালো থাকি। জুতার বাড়ি হাবি না ঝাডার বাড়ি হাবি? হনো কিছুর বাড়ি ন হাইয়্যুম। তোর সংসার বাড়ি, তোর সংসার বাড়ি, তোরে হনো বত্তাছে, বারে মারে না। হ্যাঁ, কল বারে বত্তাছে মারা দে। তোর বাফরে হইছ, হালিয়া আছরর ফরদি হাজি অফিসত যাইবার লাই। তাম্মা দিলু নিলে তো লই যাইছ, হবরদার। চলো, বহুত দিন ফর আজিয়া তোঁয়ারে এক্কানা দেহাই। হ্যাঁ, বহুত দিন ফর তুঁই আঁরে কেনে কেনে বাইর গইজ্জো, চল। চিন্তা গরির দে। ব্যবসা গইল্লে সময় ন ফাই তো, কিন্তু আঁই বুঝির দে, বউরেও সময় দেওয়া ফরিবো, ব্যবসারেও সময় দেওয়া ফরিবো। আঁরে টাইম দিতে অনের সময় ন ফঅন। আঁই চিন্তা গরিদ্দে এতদিন ফর আঁরে কেনে অনে আজিয়া বাইর গইল্লান ঘরত্তুন। বেশি আনন্দ লাগের দে আজিয়া আঁত্তে। বাইর গইজ্জি দে, আর বলো ঘুরিয়্যুম, আঁত্তুন আজিয়া আঁই মনে মনে সকালে চিন্তাধারা গইজ্জি, এই কারণে তোঁয়ারে বাইর গইজ্জি দে আঁই। তুঁই কেন আছো? আছি ভালা, তুঁই কেন আছো? আছি মোটামুটি। হ্যাঁ, ভালা অইয়্যে, ভালা থাকিবাল্লাই তো ছাড়ি গেলা আঁরে। তই তুঁই যদি ভালা থাকো, অবইশ্যই আঁই ভালা আছি। তবে তুঁই তো আঁর লাই অফেক্ষা ন গইল্লা, কিন্তু অফেক্ষা যেত্তে ন গরো, আঁই আজিয়া সফল অইয়েনে বিয়া গইল্লাম, সংসার গইল্লাম, এক্কানা ঘুরিবাল্লাই বাইরিলাম। কিন্তু ফাইন, ন হই ন ফারির, তো হই, ফুনিলাম যে তুঁই এক্কানা অশান্তিত আছিলা। অশান্তিত এক্কানা নয়, আঁই বহুত অশান্তিত আছি। ঠিক আছে, তোঁয়ারার এই সুখর সময় আঁর অশান্তির কথা হইয়েরে তোঁয়ারারে দুঃখ দিতে ন চাই। যাক, তোঁয়ারা যাতে আরো ভালা থাকো, এই দোয়াই কামনা গরি। ঠিক আছে, ভালা থাইক্কন।